Совет Ӏалимов вӀашагӀйоал, сенна йолаш я из, наха юкъе маслахьат де йоал, йоах. Наха юкъе маслахьат деш лежний яр. Сайна новкъа хинна дола хӀама да из. Даьла Элчан цӀен нах вай мехка бахаш ба. Уж вай лийрхӀа а лийрхӀаб, лерхӀа а лерхӀаб, уж юкъе хиларах а хьаькъал дӀа ца кхоачаш, эгӀавеш, эгӀавеш саг-м Дала парз тӀадилла дац. Хьаькъал дӀа ца кхоачаш вола саго хӀама аьннад аьнна, цунца вай ден теркам лаца безац. Амма бакъда бусалба болаш бола нах, Даьла Элчан нах, Ӏалайхи ссалату вассалам, цӀен нах укх мехка бахара доккхал деш хиннаб, уж юкъе болча хана цар дена дош цар даденнад, дуӀа цар даденнад, дакъа ламаз дайтад, къамаьл дайтад, лерхӀам баьб. Укх 12–13 шера Сайд-Хьусен, хӀана аьлча Даьла Элчан цӀен хилар, Ӏалайхи ссалату вассалам, сай шин бӀарга байна хи а ба сона, Ӏийсайна а байна, Ӏаламнаха а байна, Макка цун даь-веший къонгаш бах, Бедерий даь-веший къонгаш бах, вай мехка бахаш, Сайд, ер уна, Калимату, ер Сайд Мухьаммад Ахьмад, цар цӀен нах бах. Цу Макка, дий хьона, тхона арахаьча, 500, 600 саг, массо а паччахьалкхера вӀашагӀкхетта нах болча мехка вӀашагӀветталун су царца царна. ТӀаккха уж болаш цар доккхал деш, царца лаьрхӀа хьадоагӀа вай. Цу муфтияте чу заместитель муфтий, председатель по перемирию комитета Республики Ингушетия яхаш, ший кабинет йолаш Сайд-Хьусен ва. ТӀаккха маца вай Ӏаши кхидаш мешки хьавеха Сайд Ӏабдулла ва. Масса и озян далги Сайд Мухьаммад Ӏамъяни, Сайд Ахьмад ва. Вай цар лерхӀам баь беций вай? Бе беза вай. ХӀана аьлча Даьла Элчан дезал ба уж. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Цар дезалашта яхаш да вай. Вай Далла Ӏибадат деча хана тӀехьа из оалаш да вай. Из ца аьлча вай ламаз ца хулаш. Из мо да хӀамаш, дий хьона, долаш дола хӀамаш, тахан латташ дола хӀамаш дац аьлча, нийса дац. Вай фу деш бакъдар аьлча, бакъдар я, аз хьехатен аьлча, тахан из мисал долаш дола кӀезигача хӀама нах юкъе ца бохкийташ, барт баха ана ца могаш хилча, нахага фу хетаргда, юха цӀе Ӏа Совет Ӏалийна ел оале, хьо вунна дер оале, цӀий дита мишта ала воалл хьо, пхьа бита мишта ала воалл хьо, доккха да мишта дита ала воалл хьо. Из ха деза вайна. КӀезига хӀама дера. Ага дахьа аьнна хӀама дац, Далла хьалха хӀама дац, наха новкъа да, тахан вай фуннагӀа дувце, Даьла возаллар Ахьмад да, къонах волча сага. Кхыча къаман наха юкъе ший паччахьа хӀама алатар. Хьайна из ца везе, хьайна цо юй Ӏетта яле, кхыча къаман волча саго хьа паччахьа хӀама яхе, хьо яхаш да. Из ха деза вайна. Из хов вайна. Хьа муфтига яхе иштта, хьога яхе, хьа лораде дезаш хӀамаш да уж. Тахан, дий хьона, Ӏаши барт баха, ялон ер, дий хьона, со укхаза гӀалат ваьннав, со укхаза гӀалат, ассаламу Ӏалайкум, шоайла саг юкъе ца вода, сиха Ӏохайбе хӀама дац из. Из хӀама ага дӀадаккха ца могаш хилча, тахан, дий хьона, дӀаэтта де, мехка хьалхашка, дий хьона, ага кхы доккхал дар доккхал да аьлча, нах шек ба, наха новкъа да из хӀама, бала ба нахага. Укх тӀехьа цӀадоагӀар фуд хьо яхаш, цу хьежа нах, Везан Даьла, цу тӀехьа доккха да, дагӀе тӀехьа хьокхун. Тхьовра 91-м, 2-м году ерриг оргкомитетти, нийсхойи, фуннех деррижи, тӀаккха цхьа цехаш, вӀаши дола дан вай хьувш, дий хьона, дукха хӀама тӀадера вайна. Дала лорадолда вай. Мучу ма Дала лорадолда. Амин. Сона бакъахьа хилар фуд аьлча, ер ба иман дувца, дувца. Дукха Ӏа дувца дехкаш хӀама дайлу. Саг ший хьавӀаштӀехьа вала гӀерташ хила веза. Хьо Ӏаьдала законо, дий хьона, депутаташ хьахаржа, харжа, масса вар, цкъа цаӀ мара депутат бучу вай? Вар. 27 бий уж? 27 депутато харжа, харжа, дий хьона, хьо мехка мегаш веана, хьо оттадаь хилча, 70 имамо харжача, муфти хӀама мегаш хила йиш яц. Даима дийнахьа, бийсанна, аз даим яхаш да из, дийша Ӏаламнах, динах бохкаш бола нах, больнице баха, уж, дий хьона, больнице Ӏобийша баьраш, къамаьл хьаде могаш болх беш да-кх вай. Хьога наха хӀама хатта, Ӏа наха хӀамаш дӀа а дувц, цхьанне саго, дий хьона, ва, наьха хӀамаш ма лечкъаде. Болх бе, хьаьнала хӀама тӀехьа даха, хьарамчох лорале, бу даь-наьна юхь хила, гаргалонаш ма те, къахетаме хила яхаш, дийнахьа, бийсанна дӀа-м болх беш латт нах, ма дарра дийцача, орденаш, вайна дин еза, дунен орденаш езаш нах дац вай. Вай къематдийнахьа вайна мел баккха везаш нах да, е Ӏаламнахи, е веза Ӏуй ма бий. Цу паччахьа хайча, цун Ӏуй ба ераш. Дийнахьа, бийсанна болх беш латташ ба. Биций? МоллагӀа цхьа саг ба, дий хьона, вайх, из нах, дий хьона, харцбале гӀерташ, ший къонгаш, дий хьона, тоаца бе гӀерташ, даггара ю, арахьа дӀа ма хала уж бош кегийча наха, арахьа, дуккха маччахьа наха новкъа даьнна да хӀамаш. ХӀана кхер, е цаӀ мара мохк бац, е цаӀ мара паччахьалкхе яц, 23 шу мара паччахьалкхе хьахинна дац, вай мехка хьадаь дика хӀамаш да. Цудухьа, дий хьона, вай мохк лорабеш, вай моттиг лораеш, гӀийбаташ ца деш, йоахараш ца дувцаш, вай дикача хӀаман тӀа дуӀаш деш, вай дӀалатте, вай мохк тоалургба, хӀана аьлча лорабе беза мохк. Ший мохк беза иман да аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. АгӀача моча хӀамах хӀама да, доацаш дола хӀама сага тӀакхехкар. Бухтан да из, вай Дала лорадолда цунах. Ший Ӏахин вагӀаш иштта хила йиш дар-м, иштта хила йиш дар-м яхаш, наха оценкаш тела нийса дац. Ӏийса аскет дечара, цу наскетера Ӏачу укх зукъ дийца дийцад. Ва уют тахан, дий хьона, вахаш ва-кх со. Хьагулденна уют бахаш нах. А, дий, Накъшбанди болча наха, дий хьона, Даьла, е моттиг я тха, е моттиг я тха. Хьо уют, дий хьона, уют вахаш ва. Хьо гӀалгӀай къаман мехкара муфти латте, уют ма вахий хьо. Боккъал Ӏачу вай, е хӀама оал далар Ӏа яьча. Ай, Ӏачу вахача фу даьд, араваьча, юхь юрт маьждиге. Алхьамдулиллахь, дий хьона, ци мухам дилла хачар, из кадал карал далта дац. Вайна юкъе цӀий далац, вайна юкъе хӀама далац. Цхьаккха даим Ӏа ца дувцаш, дувцаш, хьо лелаш хаза, дий хьона, тӀаккха хьона тӀехьа балар Ӏовлавар корван. Боккъала, дий хьона, укх хӀаман тӀехь, хӀаьта тахан мо гуллуш, вай бахьа безаш бола напӀ дӀакхухьаш вай дӀадолхе, хий форда хьа ца кхийтача дад дац шоана. Дукха бола нах цхьана хуле, кӀезигагӀчар уйла бе беза, хьалаш кхетар болаш бале. Къахетам болча АллахӀа Даьла раьза волча наькъа тӀехь, вай Элча раьза волча наькъа тӀехь, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла раьза волча наькъа тӀехь ма Элча латтац, Ӏалайхи ссалату вассалам. Шо АллахӀ, шо йоах Дала Ӏазза ва Джалла, шо Элчан мутӀахь хуле, Далла мутӀахь хиннад шо, йоах. ТӀаккха вай дина тӀехь латта а латташ, вай дин, вай мохк тоалургболча оагӀорахь, дий хьона, Дала ший къахетамах барт тоаболба вай. Дала цу тӀехь далахь, дий хьона, Дала иман, товфикъ лолда вайна. Моча хӀамах, зуламах Дала вай берригаш бусалба нах лораболба. Вайна дӀа сийле латташ да ца хьалту ад ма дий тахан. ДӀахьо хьашт вай цигахь. Вай уж кагий нах яхаш болаш бола нах, ой, из Ӏаламате, дий хьона, загадилла ца Ӏахай, прямое попадание, ялсмала гӀоргда шо яхаш, къамаьл дувцаш багӀаш болаш бола нах цхьан минута хьахьокхаргбацар шоана, уж жугташта цу Америка дезаш ца хилча. ХӀана аьлча интернеташ цар бе йоаккх шоана. Уж ба шоана, уж даггара нах дӀа а бехаш, дий хьона, Ӏахайна ялсмала гӀоргда шо яхаш бола нах хьахьокхаргбацар шоана, цхьанне дезаш уж ца хилча. Цудухьа вай кагий нах лорабе беза. Даьна, воӀа, вешийна, вешийна юкъе даьнна халахетараш чӀоагӀа харц да, хозача хьехамца дӀаоалаш, дий хьона, къахьега деза вай царца, тесса ца буташ. Дала ший динах нийсдолда вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.